Ai tsigowti ka, tsawi ka ta tsigowti. Nvgi tsinunahsit, sagwu, ganvhida iyusdi. Nole taliha yo, nvgi ganvhida kut, iyusdi tina kati nvgi tsinunahsit. Nau ha yeh le nau, gosdayi, tsoi tsinunahsit. Nole ta ganvhida gvhnage, nvgi tsinunahsit, ai tsigowti, taliha. Nole tali ka, ta wodige, tsoi tsinunahsit, asia sagwu ti tsau, gasagwalv iyusdi. Sagwu gasagwalv iyusdi tsigowti. Nole sau, nvgi tsinunahsit, usdi ke. Ai, nvgi tsinunahsit, kastix ka, asgaya ayelv. Nole taliha ta ganvhida, nvgi tsinunahsit, asgaya ta tsi laustan, asgaya ta kanogeni. Nung numuan. Nole tali ta tsigowat nvgi tsinunahsit, wodige, tsi siwit, asgaya na, yon, ke ha, tsi wau yen. Tsoi tsinunahsit tsigowat ko, numuan na, gosdayi. Nge iyusdi la sien wodige, asgaya nung numuan. Nau ganvhida gvhnage sa ha tsi, nvgi tsinunahsit, ta kana tsi, ta wasi ulo asgaya. Nau, ai, ti tsi ya, tsoi tsinunahsit, gasagwalv iyusdi, katun, tsi ulasideni, tsi kana asgaya. Wodige tsi, gasagwalv iyusdi, yon, asgoli. Usdi, wodige usgoli tsi, usdi, nvgi tsinunahsit tsi, ayvtseni kalsten.